Nēti na kira ti yoka kap, kap, khoete, ngisa, ngisa, ngisa. Nēpa i ge malakere. Nēpa i ge tunsi atune basoide kore. Ira. Sipke ben ngisa ngukoiba. Nēti go mî. Aye, tae go iga hui nga go hâ khoeda. Ai, tina nē hui. So ka kaba dī-o sa so hun kuse hâ tide. Tite go mî. Siko madia mî. Aye, hui hâ wet ma. Nēti go mî. Ai, da usa bai, ngauro. Ngati ko se ngui it umba si ho a sensaro khoesna. Oko nē dia himi kampo ge. Amba so ibere koma. Atire ka khoese. Mona ngapete. Nē go nētsē an kaodi khama. Sida doko ban mona khoete. Kaen unrode. Si madidi, sida ibe tai dua chitunza bafundwa. Nē go ma ude Rosa, ma udes ge usilo sista Rosa. Udes ge kore is na sa hâs, kuisa ile kunama. Nēpa sise di Hansa de tama is. Ngadi hâ udes ge kaila nē kunasa. Os ge ude Rosa, nēpa hu, no na rote nî tai ba tama. Nēti ye mona tanu audi. Ama ine khoede. Khoede nēti tabani is ge. Sise mana muri amai. Ai masira. Ko basu. Amai. Sise om aus tinara tanu. Insingin matare. So, sadu ge nî tani kadu anai hâ kaisa mî amai. Ti ge nî sadu di labi ngai sadu ū sîsen ombai. Ti ge nî ngai oma. Nēpa kunu matare. So, hoaraga. Wasan. Au nasi di rokhoesa di jokotan. Xawe kau kasnya hâsa. Amai. Au nasi di hunya nî hâsi na rokhoesina. Amai. Nēpa isa, yo ka mut ne ka bi hane, fa in toro te ne hâse jei, ti ja isu ka bi an jaba sa pro na nî hâse jei, ti ge nēsisa, yali, ti unis, amai, ti na ngat ka, wa ngat ka, ut me ka, ka tu ye ko karao, amai, ida ta ibe ti ko na ko mai, so, urus ge nē rokhoesa. Ti ge de toa i kani ti yu e in rem sek sa se tunga digo se kuwa. Ti sa se di rem sek du kani asa nga kan buru pa, tuli toni. So nga i de hâs tu sa ye. Ti se ge de rokhoesa toa ska uni ti yu e, ti se ge nî ko tini, igo di mî ama. Ni nga sko se xawe kani ka go kuli gede de. Leke ozi ko di na sana ya. Nangu we apma xawe ani xawe. Mang aso ya. Agam jara hâ. Ti i ge eight mana zina. Groot op na algas tet kudre tai khoedi. Telefonis kuda miet pana mati. Siguro kari nga mga kudi kay musa na hima kudi kay anaya. Abo kay kani de musa na hima ko samai. Se di ge do nē mo na ko dogo kanta tin kwa san kau ngasi. Poro ko sago. Takwas namai. Kaise ge dokra tuan tuan kau di kam si bahua mai. Kude kuba dun ama sa kau wa kai de kuka. Amen. Isi la itofa ayo. Chocho daga o daga nî mî. Ida ge eri karibu. Ons ge eri pani ge karibu. Agam siga ya. So, iha kuikene. Tida fu di de kuikene. Ge ta foto, sige aure ge china, kausi fu. Ha ge sige aure ku, aure ko di ku china. Saso tumi hâ.